Từ năm 22 tât năm 2024, he săch tay tâm khay aơ đŏng. Thì tâm du năm bar năm ri, kali srôh, he mâu geh bunuyh. Thì knŏng he nơm dơm jêng, thì kan leo phung chroh. Thì bơh bu năp tay, mi sĭt lah nau hên mbơh sơm, nau hên dơm dăp, lĕ rngôch tâm kan druh ndăm, tâm kan bu ur, tâm kan kon se, tâm kan sŏng mbơh, tâm kan bu ranh, jêh tâm kan ngih Brah. Aơ khân păng dâk ta năp Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh. Dăn May kăp kơl khân păng, mbêng khân păng huêng Brah May, mbêng khân păng nau gĭt mĭn, gĭt rbăng, mbêng khân păng dơi soh săk lăng jăn đăp mpăn, gay ma leo tâm kan ngih Brah, dơi ngih Brah May dơi jêng play văch ma têh, May kơl tâm kan bu ranh, tơm n'hâm soan khân păng. Kơl tâm kan sŏng mbơh, ăn khân păng nhôt kan sŏng mbơh, jêh ri gay ma ngih Brah May jêng play văch ma têh. Gŭ ndrel tâm kan druh ndăm, mbêng khân păng huêng Brah May. Kăp kơl khân păng ăn ngăch prăl ta nglăp tâm khôk tâm lĕ ntil nau kan. Gŭ ndrel tâm kan bu ur, i mbêng oh nô bu ur huêng Brah May, kăp kơl khân păng, gay ma lŏ geh oh nô rbă lŏ plơ̆ du ai tâm khôk ta nglăp ndâk jêng kan Kôranh Brah ta ngih Brah aơ. Kăp kơl khân păng tâm kan kon se, i amoh khân păng, May hŏ dơm dăp jêh, mbêng khân păng ma Brah Huêng Ueh, ăn păng geh nau gĭt mĭn gĭt rbăng, i prăh lĕ nau săk geh găn ma khân păng. Hên nhhơr jao lĕ rngôch, i oh hên, oh nô, oh mon, tâm ti Kôranh Brah, dăn May kăp kơl chiă uănh khân păng, May dŏng khân păng aơ. Jêh ri ndâk kan May dơi jêng play văch ma têh. Dŏng khân păng aơ, gay ma mbơh nau May mhan ueh. Dŏng khân păng aơ, jêng tâm ndâk jêng kan May dơi jêng play văch ma têh. Mâu knŏng nar aơ ôh, tât nar Kôranh Yêsu Krist hên plơ̆ văch. Lah ueh ma Mbơ̆, jêh lĕ nau ma Kon Phay Yêsu Krist. Amen. Lah ueh. Đi con ơi. He dâk lĕ rngôch, dâk nê, he mprơ Haleluya. Jêh nê he mprơ Salm 2. Jêh nê he mprơ Salm.